Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগত। বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগত। বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগত। বুবাগ্রা কি? বুবাগ্রা কি? তিপ্রা মথা কি? তিপ্রা মথা কি? তিপ্রা মথা কি? বুবাগ্রা কি? আজকে কত ফ্যামিলি, কত ভোটার কোন দল ত্যাগ করে এখানে জয়েনিং করছেন? ভারতীয় জনতা পার্টির দল ত্যাগ করে আমরা 26 ফ্যামিলি 54 ভোটার তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করছি। কি আশা নিয়ে আপনারা তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েনিং করছেন? আমরা আশাবাদী, আমরা দুলুসরা অক্ষয়মণি পাড়া হইতে পুরা আমরা দুলুসরা ভিসি, আমরা সাতটা ওয়ার্ড আছে, সাতটা ওয়ার্ডে আমরা ডেভেলপমেন্ট করার জন্য। এতদিন বিজেপি 8 বছর হয়ে গেছে, মানে কিছু ডেভেলপমেন্ট হয়েছে না। আপনার নাম? আমার নাম কর্ণ চাকমা। আমি বিজেপি প্রাক্তন বুথ প্রেসিডেন্ট করেছিলাম, এমনকি পেজ স্থাপন করেছি। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Bijoy michil gorjhe de. Hitte amar rajabo no chai de je bijoy michil ok, bijoy michil ole hi oy, onek somoy danga oy, hangama oy, marpit oy, sini no chai de. Te senne hi message chanjar. Moharajabor ekkhani message, olde hoch pana, bekkunore hoch pana dena. Bekkunotte ham gorana. Bana Tipra Motha jigun gotton sigunotte noy. Jigun ejje BJP-o gotton, jigun no bujodon, sigunotteo amar ham gora poribo. Sigunoreo amar bibhinno sujog subidhat aotay ana poribo. Sian obode amar lokkho. Hitte amar main uddeshyo olode cha, mor YTF-or vice president Kusum Tripura te kagendi hoiye. Ejje tumi Agartala jo, Udaipur jo, Kumarghat jo, bibhinno jagat jeis hidiken unnoti or, hidiken development or. Ar ejje amar idu Okkhoymoni adamot hoy bojor dhori mobile network porjonto nei. Mobile network-o nei do, na age. Te ejje goda prithibit hi solar 5G, hoyto 6G ebo. Pottom elo 1G, se porendi 2G, 1G achiloni? O, 2G. 2G thik, 1G mane mobile ijje de. 2G, 3G, 4G, 5G, ejje 6G sole. Ta tumi hono G re dekho na idu. Hono G no de hoyoch. Ta hono G-oi no de hoyoch tumi. Te sengeri do development no oy. Ekka agendi shunilung e da holo de. Ini bile ikko bridge. Ini bile ikko bridge bane dibar hoda hoiye. Amar 49 nong Chawmanu MLA bo bile ene hoiye bridge bane dibo hoiye. Hoy bojor dhori jani hotte de 2 bojor, 3 bojor oi gelgoi bile. Ejo bridge no oy. 8 bojor ejo bridge no oy. Sini olde undevelopment. Amar Moharaja Pradyot Bikram Manikyor je purbopurush jigun elak, Tripura rajyot amar jigun Buddhist jigun agon, Changma, Mog, Borua jigun agon, sigunotte pottom Buddho mondir amar raj poribaror, Amar ei je Moharaja Pradyot Bikram Manikya Bahadur tar purbopurushune bane digion. Sian hudu? Benubon Bihar Agartala hobor pod. Agartala ekkhan Benubon Bihar age de noy. Ei se mondiran honna diye? Amar Moharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Ei je amar Moharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Tipra Mothar je jibe chief head, tar ajubo bane digiye de. Changmagunore idugor sujog subidha diye de, mane amar jidukkor Debbarma agon, Tibire agon, Rengi agon, sigunore bekkunore songsuge siye de. Idugor je bibhinnobhabe sujog subidha, reservation hoite ei je jagar reservation, pottom amar Moharaja Bir Bikram Kishore Manikya gori jiye de, jate ST gun, jigun amar indigenous agon, nagbadi agon, sigunor jagagani jate reserve thay, surokkhito thay, pottom se systeman Tei gori jiye de. Se porendi ikko amar Moharaja Pradyot Bikram Kishore Manikyor time ejje. Teio satte jate ei je Tibire, Rengiye, Debbarma, jigun jigun agon, sigunor loge amar Changmagunoreo jate kichu ekkan gori di pare. Esenotte bili nei. Changmagunotteyo jedok din bipod eje, apod eje, sekke bego age diye hare dega jai? Ama Tipra Mothar Supremo Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikkore dega jaide. Siyen Bangladeshot hijudin age ama Changmaguno ugure attack oye. Gelle bojor, 1 bojor age attack oye. Ghor puri fele don, seni do sunno parapang, o tumi na no suno. Idu do mobile-o nei, hengiri suniba? Mobile-o tower-o bojei di no paron. Bangladeshot jekke attack oye ama Changmaguno ugure, ottachar oye, ama manuchchunore macchon, sekke ekmatro honna ecche? Amar Pradyot Bikram Manikko, amar Maharaja ecche de. Tripura rejjot emon ekkan area bad no jai, jot amar Tipra Mothabo Changmagunotte andolon no gore, Changmagunore jate ottacharito no on Bangladeshot. Senotte Sabrum nije Maharaja, te nije Sabrumot rally gocche, rally gorine andolon gocche. Home Minister Amit Shah idu sidi lekke je Bangladeshot jate sidokken ottachar gora no han. YTF, Tipra Mothar jibe YTF songothon, jubo songothon, sibe Bangladesh High Commissionerot jene tala mari degoi, gherao gocche goi, sunno do, sunno do, gherao guri degoi. Emon ikko dol degi paribani, je Changmagun jekke ottacharito odon Bangladeshot, agon do Tripura rejjot arekko do, onek dol o. BJP age, rejjo sorkarot age, Congress dol age, opposition age, CPM age, CPM-oro MLA agon, tara honodin dekkoni madode? Tipra Motha matte de ekmatro, Maharaja matte de. Hittei? Tipra Motha hittei matte? Tipra Motha Supremo bo matte de. Amar Tipra Mothar jibe head, te hoide amar nijor jat de, oito tara Bangladesh thei paron, hintu tara ugure jodi ekkan hissu oide oi, sen ama ugureyo lagi jebo, senottei he matte de. Uttarakhandot hijudin age ei je Angel Chakmare hotta gocchon, hobor podo? Angel Chakmare je jidikke guri nirmom gurine hotta gocchon, murder gocchon, senotte bego pottom honna abaj tulle? FIR no lodonne, FIR register no gottonne. Amar Tipra Mothar Supremo bo te nije sidugor DGP bore phone gocche, SP bore phone gocche, tar ikko bon MP age, amar je Kriti Devi Singh, amar je Maharajar bonno, BJP-ttun MP, tare phone gocche, tare phone gorine, tare dine hoda hobaje, tar pore te jene Uttarakhand olode BJP sorkar, Tripura rejjo do BJP sorkar, tar porediyo Tripurar mukhyamantri hoite suru gorinei BJP-r onek neta agon Changma, agon do, MLA agon, montri agon, tara hissu no madon. Jekke amar Maharaja bo hoye, Tipra Mothar Supremo bo hoye, sekke te jene FIR loyonne. Se porendi loge loge amar Maharaja ADC-r toppettun 3 lakh tenga, 3 lakh tenga sohojogitar at barei di, sohojogita dibo guri de 3 lakh tenga hoye. Ei jekke diye, se porendittun dhorine te, mukhyamantri tun dhorine suru gorine, Tripurar mukhyamantri tun dhori suru gorine, BJP-r netagune mane social media-t post gottonne je ei Angel Chakmare amar, ami sebong, amar Changmaro MLA, montri sigune hodonne sebong. To mo proshno olode, iduyo BJP sorkar age, Dehradun-ot do BJP sorkar age, Uttarakhand-ot. Hittei, oye thai bol. Hittei idugor BJP sorkare, sidugor BJP sorkare pressurize gori no pare je Angel Chakmare jigune hotta gocchon, murder gocchon, sigunore immediate ainor aotai anan oi, hittei tara seiyen bebosta gori no paron? Hittei ami je ADC-ttun je 3 lakh tenga onudan dibong hoye, se porendi te BJP sorkare 5 lakh tenga onudan dibo hoye. Sen do bego age rejjo sorkaror daitto. Bek tenga poije bek rejjo sorkaro idu. Siyen olode ekka hodagan suno, ma bap be bon lok. Nole mui no homi. Onek hosto guri ejong, somoy bar gurinei ejong, hittei tumi mo nijo jat de. Senotte ejong, ekka suno poribo hodagani. Porendi aro mo gorot jeni togide no ebagoi. Ikku so. Hittei, hittei amar Tipra Mothar Supremo bo te mon gom lagede. Bana neta ole noi. Monan sohoj sorol lagede. Monan sohoj sorol lagibo, monan gom lagibo. Gori dibar ekkan icche lagibo. Manuchchunore hoj pa lagibo. Ei do amar election-ot jidi neyo. Ami je nirbachonot joyi oye ecche, 28-anottun ami 24-an seat jingnei. Se porendiyo amar Tipra Mothar Supremo bo hi hoye hobor pani? Bijoy misil jate no goro, kora instruction dede amare, tar porediyo ami gocchi. Hittei se instruction an diye hobor pani? Hoyede bijoy misil golle naki manuchchune maramari goron. Te te no saidi bijoy misil gorinei ecche ama loge jigun nei, Tipra Mothat jigun nei, BJP gor, sigunor ugure jate attack no oi. Te ami tare convince gocchi de, mui nije hoyong, "Maharaj, ami bijoy misil goribong, hintu jigun BJP gotton ecche ama jat bei, jigune ejo no bujon, siguno ugure ami honodin ottachar no goribong. Ami tomar, tor ami soinik, tui jidikke guri amare sikka dos, ami sei sikkai sikkito oye, ami sidikke guri harore khoti no guribong, borongso ami tarare hoj pebong, tarare bujebong je amar bekkunor egottor guri thaga poribo. Ar egottor guri judi ami thei pari de oi, agami dinot amare sujug subidattun, amar sujug subidattun, amar bibinno development-ottun hono jone bonchito guri nei thoi no paribak."